Apa dari mana so ini? Dari tadi ya. Bakusedu zaman kapan itu, eh? Dari zaman Belanda. Iya, zaman Belanda. You can ini sini pi. Ya. Dari tadi kan. Masih ada VOC, kang, bakusedu bagitu. Makanya dapa jajah, no. Soekarno, what's the matter with me? Ya, dari tadi kan. Tadi. Apa ini? Tinggal di mana? Tinggal di bumi. Makan apa? Makan nasi dong. Biasa itu terus lurus. Lurus, iya, lurus aja dulu. Karena torang ini ada pertanyaan dari sobat-sobat Kawanua di rumah. Iya, ini dia, ini ada pertanyaan yang so maso pa Abah pe WhatsApp. WhatsApp, ini dia da kirim lewat WhatsApp. Halo Abah John, halo, kita juga Erwin dari Maumbi. Mau batanya dang, boleh ndak kita mau ambil jalan lain kalau dapat usus buntu? Makasih. Oke, terima kasih Ubi dari Maumbi. Yang namanya Apa? Ubi. Cuma dapa dengar itu, kang. Iya. Halo Abah John, kita Ubi dari Maumbi. Mau batanya dang, kalau kita dapat usus buntu, boleh ndak kita mau ambe jalan lain? Pertanyaannya, anjay. Ya. Kasiang Maumbi. Boleh sekali kalau ngana memang mau suka ambe jalan lain. Kalau memang so nyanda dapa jalan yang bae-bae, so nyanda dapa depe jalan keluar, ya tinggal ambe jalan lain. Iya. Iya kan? Karena ini usus buntu, Bah. Nanti ngana bisa bilang pa suster, "Suster, ini usus buntu ya. Tolong kasih akang jalan lain." Ya. Jalan tikus. Jalan tikus ya. Jalan tol boleh. Jalan tol boleh, terserah pa ngana, kasiang anak muda. Jalan SBY. Jalan SB Y. Jalan Soekarno. Jalan SBY. SBY, aduh ini. Itu no. Jalan Soekarno atau Jalan SBY? Kita tanyakan ke Nama jalan labil sekali. Kalau begitu, torang mau next ke pertanyaan berikutnya. Ini juga ada video dari Dari tadi. So, sudah. Iya. Ini. Oh, dia ini. Dia ini, kang. Abah John, mau tanya dang, kalau ambe air wudhu di dispenser, depe hukum apa, kang? Sapa ngana pe nama? Ngana cuma datang batanya, kong nya bilang nama, eh. Mau bagaimana ini Abah mau tahu? Iya, mar depe pertanyaan jelas. Kalo kata mo ambe air wudhu di dispenser, depe hukum bagimana? Bagini ya, boleh. Boleh. Yang penting itu ada isi air. Oh iya, betul. Jangan isi bir. Boleh. Itu depe hukum haram. Haram, Bang. Terus kalau memang dia isi air, pastikan ya, pastikan ngana da ambe di yang dingin. Jangan yang panas, baru bismillah. Oh, yo malopo. Allah nyanda sayang. Mana yang biong, ya? Kalau dia isi pulsa boleh, Bah. Isi pulsa. Apa? Untuk galon. Depe galon. Depe galon kalo mo isi pulsa. Pulsa tidak boleh mo ambe air wudhu, ya. Masa ngana musti batelfon dulu? Bismillahirrahmanirrahim. Eh, ndak masuk ini, Tuhan ndak sayang. Ya, pastikan jangan di tampa yang panas. Panas, betul. Iya. Malopo. Malopo, kang. Tanya malopo, panas-panas buka, baru bilang Tuhan ndak sayang. Ya, nah, Yang ndak jadi glowing, jadi apa? Tangan, ya.